Buenes, güei tamos otru capítulu más equí na casería. Güei vamos falar un poco de les pataques y del maíz que tenemos equí detrás. Bueno, ¿alcordáisvos cómo taba el maíz na temporada pasada? Pues equí ta empezando a nacer agora, y eso que con algunos problemas, ya que los cuervos atacaron muncho al nacer, el xabalí quixo entrar más d'una vez, pero poniendo la llendadora frenó. Pero los cuervos tuvimos que poner bastante cinta y algún espantayu, y aun así no-yos ficieron munchu casu. Y estos agora, poco a poco, vamos a esperar hasta setiembre, ochobre, pa volver a cortalos otra vez. Y a ver, esperemos tener buena plantación como l'añu pasáu, pero a ver si nos dexen. Y equí pegao al maíz tenemos les pataques. Tenemos equí un buen patatal. Aunque vos paezca equí que tiene mui mal aspectu, les pataques tán debaxo. Y equí tenemos alguna buena patata. Mirái esta, qué buena pinta tien. Como podemos ver, equí n'Asturies tamién tenemos buenes patates, sin falta d'ir a comprales a León. Bueno, sabéis que en bastantes conceyos d'Asturies hai algunos problemas y non se pueden semar patates, pero equí de momentu no tenemos el problema y podemos, como vemos, hai buenes pataques. Bueno, y pa cerrar esti capítulu, voi proponevos un retu. Quiero que me dexéis nos comentarios de dónde vinieron les patates hasta Asturies. Un saludu y vémonos la semana que vien equí, en Play Presta.